आज कई म्हारो उपास है, तो सुबह से अन्न को एक दानो नी खायो। बस सुबह दो सेवफल खाया था, दो-तीन केला खा लिया था, 8-10 बादाम खाई थी ने फिर दूध पी लियो थो। अब कई करा, अन्न तो खा नी सका नी, आज उपास म्हारो तो। तो भाई 2 बजी ने म्हारा पेट में ऐसा बायटा उठ्या, ऐसी म्हारा उड़ाई भूख का मारे। तो फिर जैसे तैसे करके मैंने साबूदाना की खिचड़ी खाई। कई साबूदाना की खिचड़ी कई भाए कई, वाह, फिर भी खाई, अब भूख भाटा खाए कई करा। ने फिर खाई ने मैं तो सो गई। तो शाम के जब मैं उठी 5:30 बजे, तो म्हारे तो ऐसा चक्कर आया, ऐसा चक्कर आया कि इनने म्हारे उसी टाइम खरबूजो काट के खिलाया ने मूंगफली की पट्टी खिलाई। ने फिर के कि अब तू वापस वहाँ थोड़ी देर आराम कर ले। तो मैं तो बैठी गई फिर वहाँ पे ने रात के फिर म्हारे तो ऐसो लग्यो कि अब तो म्हारे से बिल्कुल नी रेवाएगो। तो इनने म्हारे से के कि तू यहीं बैठी रहेगी चुपचाप, और मैं अभी थारे लिए सिंगाड़ा का आटा की पूड़ी बनवा रही हूँ और सराफा जाके मैं थारे लिए अभी रबड़ी लेके आ रही हूँ और छावनी को कढ़ाई को दूध लाऊंगा, तो वो पिएगी, उके बाद तू यहाँ से हिलेगी ना, कई भी नी करेगी जब तक। तो अब कई कर बैठी हूँ ने इनको रस्तो देखी रही हूँ, अब कई करा, उपास है तो कई खा तो सका नी।